ꓧꓪ ꓧꓪ ꓠꓲꓹ ꓠꓴ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓙꓲ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓐꓯ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓓꓽ ꓪꓴ ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ꓿ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓖ ꓖ ꓗꓪ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓢꓳ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓡꓽ ꓡ ꓕꓯ ꓕꓱ ꓐꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓬꓰ ꓣꓳ ꓦ ꓡꓱ ꓠꓬꓹ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓣꓳ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓜꓳꓽ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓐꓷˍ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓡꓳ ꓫꓬꓼ ꓟꓲ ꓙꓳˍ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓪ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟ ꓟꓽ ꓜꓳꓽ ꓫꓵꓽ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓢꓳ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓳ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓜꓴ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓣꓱꓽ ꓚꓱꓹ ꓟꓽ ꓪꓽ ꓡꓯꓽ ꓗꓪ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓚꓱꓹ ꓒꓶꓻ ꓚꓱꓹ ꓟꓽ ꓪꓽ ꓡꓯꓽ ꓗꓪ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓟꓲ ꓢ ꓡꓲ ꓜꓶ ꓣꓳ ꓒꓴꓽ ꓒ ꓒꓴꓽ ꓟ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓮ ꓟ ꓐꓴ ꓮ ꓑ ꓬꓯꓼ ꓐꓴ ꓦ ꓡꓱ ꓡ ꓗꓷ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓢꓲ ꓕꓱ ꓠꓽ ꓔ ꓐꓱ ꓫꓬꓼ ꓠꓯ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓢꓴ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓢꓳ ꓶ ꓢꓷꓸ ꓡ ꓡ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓟꓴ ꓙꓲ ꓙꓳˍ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓐꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓡꓴꓽ ꓖꓶ ꓡ ꓢꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓬ ꓢꓶꓽ ꓒꓴ ꓡ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓡ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓫꓬꓹ ꓔꓱꓹ ꓠ ꓔꓳ ꓫꓬꓼ ꓠꓯ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓟꓲ ꓢꓴ ꓔꓯꓼ ꓕꓲ ꓞꓳ ꓟꓳꓻ ꓖ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓫꓬꓹ ꓔꓱꓹ ꓔꓬ꓿ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓵ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓵˍ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓓꓻ ꓬꓲ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓒꓶ ꓟꓸ ꓟꓽ ꓛꓵ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓡ ꓝꓲꓸ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓔꓱꓹ ꓙꓳˍ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓚꓰ ꓠꓲꓹ ꓥ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓛꓲ ꓡ ꓢꓷꓸ ꓡ ꓗꓴꓸ ꓡ ꓟꓳꓻ ꓐ ꓡ ꓟꓲꓸ ꓙꓲꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓟꓳꓻ ꓐ ꓡ ꓢꓷꓸ ꓐ ꓡ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓦ ꓡꓱ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓖꓳꓽ ꓐꓴ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓓ ꓐꓱ ꓫꓬꓼ ꓠꓯ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓧꓶꓸ ꓙꓬ ꓦ ꓡꓱ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓖꓳꓽ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓔꓬ ꓐꓴ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓓ ꓐꓱ ꓫꓬꓼ ꓠꓯ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓮ ꓟꓶ ꓢꓲ ꓦ ꓟꓬ ꓢꓶꓽ ꓒꓴ ꓡꓳꓹ ꓫꓵꓽ꓿ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓦ ꓟꓬ ꓢꓶꓽ ꓒꓴ ꓖꓴ ꓣꓳ ꓮ ꓑ ꓮ ꓬꓹ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓮ ꓐꓽ ꓮ ꓟ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓧꓶꓸ ꓙꓬ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓳꓸ ꓡ ꓢꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓦ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓛꓳꓽ ꓔꓬ ꓠꓬ ꓦ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓐꓽ ꓔꓬ ꓪ ꓡꓰ ꓟꓳꓻˍ ꓐꓯˍ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓱ ꓦꓬꓼ ꓠꓯ ꓦ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓔꓱꓹ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓥ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓗꓪ ꓓꓰꓽ ꓕꓼ ꓡꓳꓸ ꓐꓲ ꓙꓽ ꓠꓯꓸ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓬꓲ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱˍ ꓟꓲ ꓟꓴ ꓟꓳꓻ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓥꓪ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓟꓳꓻ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓾ ꓠꓴ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓟꓳꓻ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓗ ꓕꓲ ꓔꓳꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓜꓲꓽ ꓜꓲꓽ ꓐꓰ ꓐꓰ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓑꓹ ꓓꓰ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓬ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓑꓹ ꓓꓰ ꓓꓻ ꓡꓰ ꓣꓱ ꓫꓵꓽ ꓖꓶ ꓙꓳˍ꓿ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓽ ꓢ ꓘꓳꓼ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓐꓯˍ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓓꓽ ꓔꓳꓹ ꓡ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓙꓳˍ꓿ ꓕꓱ ꓟˍ ꓟꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓽ ꓙꓲꓽˍ ꓠꓬꓲ ꓥ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓠ ꓠꓹ ꓔ ꓠꓬꓲ ꓥ꓾ ꓖꓳ ꓡꓱˍ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓖꓶ ꓙꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓬꓰ ꓙꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓗ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓣꓳ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓘꓳ ꓡꓰˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓢꓳ ꓢꓷꓸ ꓡ ꓡ꓾ ꓢꓴ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓢꓳ ꓢꓷꓸ ꓬꓲ ꓐꓶꓽˍ ꓣꓳ ꓢꓷꓸ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓧꓶꓸ ꓙꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓧꓳꓽ ꓢꓴ꓾ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓢꓴ꓾ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓚꓱꓹ ꓖꓳ ꓟꓳꓸ ꓖꓴ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓟꓴ ꓖꓶ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓓ ꓐꓱ ꓫꓬ ꓠꓯ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓧꓶꓸ ꓙꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓧꓳꓽ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓙꓶꓻ ꓗꓪ ꓛꓲˍ ꓡꓰ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓙꓶꓻ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓧꓳꓽ ꓖꓶ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓬꓲ ꓐꓶꓹ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓡ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓧꓳꓽ ꓖꓶ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓦ ꓟꓬ ꓢꓲ ꓒꓴ ꓖꓶ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓗꓪ ꓜꓶꓸ ꓜꓶꓸ ꓢꓯꓼ ꓕꓴ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓟꓴ ꓥꓳꓽ ꓕꓽ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓪ ꓡꓰ ꓝꓲ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓙꓽ ꓣꓳˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓖꓳ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓶ ꓛꓲ ꓢꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓢꓳ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓡꓽ ꓡ ꓕꓯ ꓜꓻ ꓟꓶ ꓙꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓠꓬ ꓧꓶꓸ ꓙꓬ ꓣꓳ ꓦ ꓡꓱ ꓗꓷˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢˍ ꓟꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓴ ꓦ ꓡꓱ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓴ ꓢꓷꓸ ꓡ ꓟ ꓦ ꓡꓱ ꓔꓬ ꓟ ꓕꓲ ꓣꓳˍ ꓥ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓽ ꓟꓲ ꓡꓰ ꓝꓲ꓿ ꓖꓳ ꓢꓲ ꓟꓲꓸ ꓙꓬ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓢꓯꓼ ꓕꓴ ꓙꓰ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓪꓴꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓚ ꓡꓰ ꓥꓳ꓿ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿